اَسہِ یُس تصوُرِ تعلیٖم دِنہٕ آمُت چھُ کائنات خٲطرٕ، سُہ چھُ اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یتھ مکی معاشرس اندر چھِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ بُرٲیی، جبر، ظلم، بے حیٲیی، بچین زندہ دفن کران، مگر اس معاشرے کو اقرأ ہی سنبھال سکتا ہے۔ اقرأ، ان کو ایجوکیٹ کیجیے، پڑھائیے ان کو۔ ییٚلہِ أسۍ وۄنۍ وٕچھان چھِ نا یہِ دٔچھِنۍ کھووٕرۍ بِہِتھ، اَسہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ وَتہِ پٮ۪ٹھ شیطان کھڑا۔ اور أسۍ چھِنہٕ یہِ سمجھان کہِ تعلیٖمی نظام تہٕ اور اَمیُک مقصد کیٛاہ چھُ سانہِ منظرِ حیاتَس پٮ۪ٹھ۔ تَوَے تہِ چھِ أسۍ وٕنکٮ۪ن اَتھ معاملَس اندر بے بس گٔمٕتۍ۔ غٲرن ہٕنٛز کتھ کرٕ نہٕ بہٕ کہِ مسلمانن ؤنِو۔ ییٚتہِ یِم مسلمان بٔڑۍ بٔڑۍ ادارٕ وٕنکٮ۪ن چلاوان چھِ، بٔڑۍ بٔڑۍ ادارٕ، یِمن چھِ پاے کہِ کٲشُر مسلمان چھُ جذبٲتۍ، أمِس چھِ دیٖنٕچ درد۔ یہِ اوس واریاہ رٕژ کتھ، مگر وٕچھ یہِ کِتھ پٲٹھۍ آو ییٚتہِ معاشرس اندر غلط استعمال کرنہٕ۔ پرائیویٹ سکول چھِ کھولان، نفر زٕ ژور چھِ جمع گژھان، دۄیہِ وٲرۍ چھِ 50 گاڑِ آسان سکولس، پانٛژھ شےٚ وٲرۍ الگ اکھ تِہنٛز دُنیاہٕے الگ۔ بہٕ چھُس نہٕ تتھ مُخٲلف کینٛہہ، لیکن یہ پیسہ آتا کہاں سے آپ کو؟ ژٕ ما چھان معاشرٕ، أمِس چھُکھ ونان، دپان چھُ گۄڈنیُک نظام۔ سٲری انکھ نہٕ بہٕ، مگر اکثر چھِ تِمے، یِم اسہِ دیٖنہٕ کِس ناوس پٮ۪ٹھ تہِ وٕچھان غلط استعمال کران۔ ییٚتہِ کِس مسلمانس چھُ یِوان وننہٕ، بچہِ چھُ غریٖب یا کچھ بھی۔ امہِ پتہٕ چھِ ونان، مول موج چھُے پوٚرمُت کِنہٕ نہ؟ نہ حض، مےٚ چھُ ان پڑھ۔ دوٚپُس، ژےٚ کتہِ میلی ایڈمشن؟ پھر آپ کو کس کو پڑھانا ہے؟ کیا ہے یہ؟ امیُک معنی گوٚو کہِ ژےٚ گژھی گرِ نظامِ تعلیٖم آسُن، تِم پرناونہٕ، اَسہِ چھُ بِہِتھ پونٛسہٕ کھیوٚن۔ الزام اگر کھسہِ، سُہ گژھِ مٲلِس ماجہِ گژھُن کہِ اس کے لوگ، مطلب، تِمو کٔر نہٕ محنت۔ آپ پر کوئی الزام نہیں آئے گا، نظامِ تعلیٖم۔ بیٛاکھ بچہِ گژھِ لچھ رۄپیہِ ایڈمشن فیس، اگر نہٕ آسٮ۪س، آپ کے لیے جگہ نہیں ہے۔ نظامِ تعلیٖم آسان، کتٮ۪ن کتٮ۪ن چھُ اَسہِ شیطان کھڑا دٔچھِنۍ تہِ کھووُر، یُس نہٕ اَسہِ صراطِ مستقیٖمٕچ وَتھٕے ہاوان چھُ۔